Aqdawq shawqpuq ma lawr, aqyuif nyir deuq lawr, aqgar ardov-aq lawr, ardov artur khawf ni dawqshar shar yaq mae lawr, aqyawf maqnoeq gar bae-eu keuv-ar dzawr nga yawf lawr. Aqdir mar nar aqyawf ngaq dzawrgar oe nae tov-aer aqyawfmaf cawq dawqshar dae gar oe gar bae nae aqyawf lawr, noeqdov lar nya laer tov-aer garma par mrluf mir-a lawr. Mirnan ngaq nae video par lmr dav mir aqyawf khawf ni tov-aer yar mr yadeuq-ar lawr, gar mrluf gar lawr, pu yadeuq-ar lawr. Khoer naqsmq-a maf arciv anav lawr laer yawcoer lawr, gar mr ghaq nae tov-aer yawshiq shiq laer bisiq lar paq-aer tov-aer arciv anav har ghaenya ni lawr, sponsor teu arciv civ minae laer lawr, arjir nar khawf ni-eu arciv anav par miq-eu myaq-eu har ghaenya cawba naeq ma laer nya lawr, aqyawf lawr nuima khoer nae dzawrnaeq pyeuf ngar aqyawf taef mr-a, aqyawfmaf cawq yawqha navluf-eu garni par dzawr-siq video dzae dzawr-a. Nymr dzawq dzawq khawf-ir nae birnaeq ma tiq aqciv civ ni maqgar. Haeq de. Tiq aqciv cmq laer jeq tar siq siq maqloq-a, ngamaf minae ma haeq. Yawshiq shiq-aer dawr de. Haeq yawqha navluf yawqha navluf haeq. Nymr bav yur ni ya mae de, gar mr maqda tsawrnar nymr gar yur ni ya mae. Minae minae. Hawaq bmr saer laf lar le, bmr saer saer, bmr bae ma saer maqya. Gar lar gar lar, bmr-aer maqlaf lar, tiqkawv lof-ir ma, tiqkawv lof-aer maqkawv lof-aer laf-aer nawr gar lar. Ardov-aer maqlar. Aqdui bi dan lar paq-aer ma aer nga lawr. Teumae myar maqngeur khawf ni lawr. Aqgar lar le. Dawrkawr de, aqdui dawrdanr de. Yawf lar ya mae, aqmuiq deuq ni minae lar, aqmuiq deuq-a. Aqmuiq-a de, dawr de. Yawqha navluf minae-awq, arciv ni arciv nga lawr. Yawqgar par baf le nae siq-aer maqya deuq ni gar ni laf lar ya mae de. Gar mr deuq ni minae-awq. Maqya deuq gar gar. Aqbui deuq daeq naeq-a gar naeq-a. Yur nae lar aer ma, bawr danr nae. Danr byan, danr byan jir-awq. Danr byan jir-awq. Yawqjir-awq, heu maqgar paq-eu aqdui danr nga, arciv naeq arciv lawr. Jeq maqngar. Tov nar gar miqnaeq-awr siq. Bawr nae heu laf-aer yawq. Gar lar gar lar, ardov ardov gar lar. Ngar dzeur nae dawq ngae cawq naeq lawr. Aqmuiq daq ghae-ir jar, iqnan tsawrhaq yawciv dmr nga, ngaq caer-aq maqbyan jeq nga-eq. Khof caer-aq sawqbymr-anr dawq khof caer. Maqya siq laf, maqya. Ya'ni yurcae ya mae maqdawr lof nar de, yawmyaq ardzaeq-eu laf. Nymr dawr. Aqghae caer gar uqdav tawq-a beu, gar miqnaeq hawr yur nae uqdav tawq caer. Yawkeuv keuv dawr de lawr. Aqghoe ya ma ghoe-awq. Aqdui dawr danr de. Aqdui dawr danr de. Dawr gar naeq-a civ daeq naeq lawr. Maqdawr jeq nga, gar ya yur taq ma de. Gar yur taq ma de. Yawkeuv keuv dawr. Yasawr mae. Arnae aqsawr-aq gar civ par miq-eu myaq-eu tsawrjawr naeq mawf nya laer ghawqtser ni oe nae yur de naeq lawr. Aqyawfmaf civ lawr. Damaf-awq. Ardov artur ghae-a. Miqnaeq-awr gar miqnaeq-awr. Baby laf. Arnar gar oe-awq. Aqgar de, aqgar par miq-eu myaq-eu ni, armyaq-eu ni lawr tov-aer cawba naeq mawf nya laer har ghae nya laer nya mirnae tiq ghaq laf le naeq lawr. Aqlaf taf naeq lawr, har ghae nya teu myar ghae nya ni. Hawmya maqghae nya-awq ni, har ghae nya lafkhoer cawqdeuq-eu ler nae haer jeq ma de. Teu armyaq-eu ni armyaq-eu lawr. Maqloq nar ni dawr tiq mae de. Yadeuq yadeuq ni hae lar lar lar-e. Yadeuq lar nawmaf deuq. Nawmaf maeqbawq yawr gu nga yawr byawr ma nga. Nawmaf-awq gar lar-aer support seur miqnaeq jeq. Support seur lar nar sarle ni lar nga pyur. Lof mae. Aqkuir ya nar baqjiq seur nga dae. Ok mae de na ya mae. Aqkuir saqcaer, aqkuir saqcaer, aqkuir saqcaer geuf banq-a ma. Yadeuq-ar civ birnaeq ma, yadeuq-ar. Ardov artur laer-aer maqcawq yawqha navluf khawf ni guiqlanq bihuiq ma lawr. Heu khawf ni ngar maqnoeq-euq aqyawfmaf laer oe nae ngaq nae video lmq-aq mawr mir-aer tov dzanr naeq le khawf ni lawr. Puqyaq deuq maqaer, maqya aer-eu da khawf ni, gar mr mir maqaer da khawf ni ngar aqyawf-anr bae nae yawqha navluf lawr-aer maqcawq yawqha navluf tsafgaq khoer naeq ma lawr. Guiqlanq bihuiq ma laer yawqha navluf noeqlor bipyeuf yawqjeq navluf lawr, gar mr khawf ni yawqjeq navluf lawr, noeqlor bipyeuf daef lawr. Iqnan heumya daef-aer cawba nya khawf ni nya taf. Teunav tser cawba nya lar taef-a laer lawr. Heu nar yawqha nuigaq khoer garma mr gar cawdzaw mir-aer guiqlanq yadeuq deuq mae laer ma lawr. Mirnae yawqpov yawq taef-aer aqjeq jeq dzanr dzeur nga laer khawf ni par can te laf ya mae lawr. Iqnan laf taf nar yawqha navluf guiqlanq bihuiq ma de, ngaq-ar jir guiqlanq huiq ma de.